Abala nabo kepeyo nakiroit Akuj tokona, abala nabo tolomas nakitemen ngache, abala nabo alokes ngakiro ngache, nikipanyete oni, nikikeny apolou anadis. Ngakiro ngache naaronok na esubio, nabo nikipanyete oni, nikikeny apolou anadis. Ngakiro na anyunyura ka ngakiro na ang'ong'o, ka ngakiro na atachanakin. So ngakiro na ngesi ewalikisi, ngakiro na arai ngesi esubio ngoni, na euni Akupe arai ngakiningot, lakini oni kirai ngitunga, ngitunga lu angawat atadakanos ngakiningot kanguna. Lakini kaneni dang asaki Akuj oni, epiyos ngakiro nugu nabo, edwanga nabo Akupe anakiro kanguna kadaang. So mesekis atosoma ngagar na Akuj, olokis ngakiro na kitemuni Akuj anakiro kanugu. Bole, bole sesa kitabu na Ngiromai 12, iterai nichinya 17, tanang nya 21, bala kona ga. Ani kisubea itwaan iyong ngakiro naaronok, wara nyitachak, bala Akuj, bala itwaan cha nikokinai, itwaan cha nikisubea iyong ngakiro naaronok, bala nikokai, bala nyitachak, tama kona ga, wara nyitachak, tasaka kisub ngakiro na ejoikinito ngitunga daang, bala kai, tosub cha ngakiro nikokinitai na ejoikinito ngitunga daang, ata kisubea iyong itwaan ngakiro na narono itei, ata tani erura ko narono itei, bala Akuj, bala Akuj nyitachak, ata tani atam iyong tani topedok ko, bakin tani mpaka iton, tani mpaka apa, bala Akuj, bala Akuj nyitachak tani niche ngakiro kanu anaaronok, balai, nyirebi iyong, nyitachak naaronok anaaronok, atachak nyo, atachak naaronok kanu anaajokok, atachak naaronok anaajokok, nakani isubi iyong kongina, irauni ikoni, irauni idwang iyong kope, idwang iyong kiringo tani akope, lakini tokona irau iyong, itachak nabo iyong ngesi anaaronok. Koi nai, kaneni kining iyong kope, nakani idakari iyong, idakari iyong kaneni. So, bala Akuj ai, balai atachakita ngiche ngakiro kanu anaajokok, tama kona ga. Ngakiro cha kadaang ana erakasi ngaka akiding kon, tasaka lokojokon akisilit ka ngitunga daang. Bala Akuj ai, bala tasaka nyo, tasaka akisilit ka ngitunga daang. Nisaka kakane, nisaka be arauni ingoito, ingoito ngota lukwalak. Mam, bala kai, bala kisilak ngitunga daang, tama kona ga. Ngipaalon ka luminan, warasi nyitachakisi ngakiro naaronok na kisubea esi. Bala Akuj, bala warasi nyitachakisi naaronok kongina nikisubere. Bala nyitachakisi, tama kona ga. Nakaneni kimiakineta Akuj nguna kainyo igiritae nagiran kona ga. Bala kimiakineta Akuj nguna. Nyitachak, nyitachak, nyitachak. Tafadhali, bala Akuj, bala nyitachak. Kimiakina ngai? Kimiakina Akuj nguna, kimiakina Akuj nguna tama kona ga. Igiritae nagiran kona ga. Ebala Ekapolon, erakasi ngakiro atachanakin naaronok ngaka akiding kang. Ayong ngesi atachakini. Bala Akuj ngesi atachakini. Itachakini nabo iyong. Itachakini nabo iyong. Yaani, ama Akuj akoro atachakini. Kimiakina iyong Akuj nguna. Akuj lope ngesi atachakini. Tama kona ga elosi ngaren, tama kona. Ani eya nguna daang, igiritae nagiran atamar ani kenyamit emoit kon akoro kisimuj. Bala Akuj, bala teni emoit kon kenyamit akoro kai kisimuj. Niremokini emoit, ata karai emoit kon lo etiai. Ani irem ka iyong nikoni, bala Akuj, bala kisimuj emoit kon. Ani kenyamit akure kitamat, bala Akuj, ani kenyamit akure kitamat. Kainyo ani ikok iyong neni, irumete ngesi ileech. Tosubu iwaak ngatol na enokete nakou keng. Bala tani irumete ngesi ngilei. Ile mili ka emoit kon. Emoit ka akoro kama, ka akoro kama. Tani ngesi abunere, kotere nyo? Kotere, yaani, irem ka iyong. Bala Akuj, bala kisimuj ngesi. Kitamat ngesi nakunetai, nitingete ngesi ngileech. Etingete ngesi ngile, tama kona ga, wara ngakiro naaronok nikipiyos esi. Balai, balai nei. Wara ngakiro, okay. Wara ngakiro naaronok nikipiyos esi. Kipiyo naaronok anaajokok. Era iyonga, kipiyo nyo? Bala kipiyo naaronok anu? Anaajokok. Kipiyo naaronok anaajokok. Kipiyo ngakiro nu naaronok anaajokok. Kosub itwaan ngakiro naaronok na etiai, kipiyo ngesi ka alokai anaajokok, lakini tachakio ngesi, mam kani ibore eyei. Kani esechio kaneni, namuna mam kitachakin Akuj kaneni. Ya. Kisoma nabo kitabu nache ibala kanai. Kitabu na Ngepeso ibala kanai. Kama na kama tak daang cha eyei iyong. Ncha isekena iyong. Ori kisoma akiro na ibala nabo akiroit Akuj kanai. Atop na 4. Ngepesoi 4. Charat nyichiang 31. Balas ngagiran kona ka, tapalikisi ngiman daang ka anyunyura ta angoit. Tapalikisi echale ka akieny, taremo daang. Ing'olik iyong kone ke ebala akiroit tapalikisi nyo? Tapalikisi, bala tapalikisi ng'iman daang. Tapalikisi ng'iman daang. Ng'iman jik, ng'iman, eh? Tapalikisi ng'iman daang ka anyunyura. So, echamikina iyong ipalikini nyo? Tapalik akiman a itaan iche. Nakolong, ama tokona example, kimika iyong itaan ibore, kimana iyong itaan ngini. So, ebala Akuj kane ikokis ai, tapalikisi ng'iman. Echamikina ngoni kipalikini akiman a ngitunga luche, kimana iyong itaan, nitachak iyong ngesi, kiman iyong ngesi. Echamikina ngoni kimiekini akokine, echamikina ngoni tu nikiman ngitunga luche. So, ngesi ebala Biblia kane, tapalikisi ng'iman ka nyo? Ka anyunyura, anyunyura nabo, kilimok iyong itaan ibore, tonyunyurikin iyong ngesi, telem tani ngamor kimas nakou. So, imiekis ngakiro nu na anyunyura dai. Dang na anyunyura. Kotere iwosakini takae iyong tonyunyurikin itaan, kumbe iyara cha. Kumbe iyara peyeni. Kumbe iyara peyeni. So, echamikina kimiekini nyo? Kimiekini ngakiro na anyunyura ka ng'iman. Alafu ebala tapalikisi nabo ngakiro na angoit. Kotere ngakiro nabo na angoit, yani, kiyarit ngoni napolou a Akuj. Ebala Biblia tapalikisi ngakiro na angoit, ka anu, ka anyunyura, ka ng'iman. So, echamikina ngoni kimiekini angoyenen, kiyasakit ai kisubakina iyong itaan ngakiro naaronok, echamikina iyong niti ikokini ai, niti imiekini ngakiro na angoit nguna, kimiekini iyong tu ngesi kongina. So, echamikina ngoni kimiekini ngakiro na angoit nguna, ani erumor tama nabo kona ka, tapalikisi echale ka akieny, ka ekieny. Ka ekieny. Ilosi iyong nakijiji, torikai ngitunga niti kienyasi. So, eyaunit ibore ngini nabo echale nakijiji ngina. Ama eanyu itaan nikus iche ebe eyenyo kori ejie, toloma iyong nabo da nakiro nguna. Toloma nabo iyong da nakiro nguna. So, ebala Biblia kokis ai, tapalikisi echale, ani achala ngakiro na emam amaan. Achala ngakiro na pe nyingarakinete eboyor kon. So, echamikina ngoni kimiekini nyo? Kimiekini akiyeny. Iriam iyong itaan nikus iyenyo, nyilomak iyong nakiro nguna, totiaka cha eboyor alo eyaunit nyo? Alo eyaunit alakara tani nikech da tooma. So, echamikina kokini ai, kimiekini ngakiro nuku daang na elimunit Akuj kaneke. Ngakiro na ekieny, ani erumor ka arem dae. Aremit itaan niche. Iwosakini iyong torem itaan niche, kumbe eya cha ngakiro na kifanyakinitor, na esaki akifanya iyong, lakini nyiremi iyong, nyiremokini iyong ngini. Ikoni nabo iraunit iyong nabo emoit a itaan kangini. So, ejoikinit ngoni daang kimiekini ngakiro na arem, ngiman, anyunyura, angoit. So, ejok kimiekini ngakiro nguna, ingarakinete ngoni aloboyor yok. Totoma nabo ekitabu na Ngikolosai, ekitabu na Ngikolosai, ekidor lo a 3, icharat ngichinyang 5 tanang 10, bala kona ga, echamit esi ipalikinete etereko loaronon lo eyei naotukus, lo erikit eboyor loaronon, ikoni emalaanu, ngakiro na ngilech, arokanut, etereko loaronon ta adakan, kainyo ikoni adakan akilipit Akuj nasobona, tama kona ga, kotere ngakiro nguna, enyurikin Akuj lu nyiwapete ngakiro keng, tamai, bala kune, bala enyurikin Akuj ngitunga lu, ngitunga lu pe nyiwapete ngakiro na keng nguna daang. Tokona ebala Akuj kokis, tapalikis ngakiro na angoyene, na anyura, ngakiro jik na arem ngitunga luche, ngakiro jik na ngem, bala Akuj atapalikis daang. Ani ngiri kapalikin ngakiro na ebala Akuj, bala abuni ngesi kanyura keng. Kokinai, enyurikin ngitunga daang lu ikote ai, lu pe nyiwapete ngakiro na keng, tama kona ga, iboyete kolong esi daang iwapito ngakiro na ikote nguna, nakolong apuyaritotor kesi eboyor kus, nakaneni tapalikis tokona ngakiro nu daang na erakasi, bala ai, nakaneni tapalikis tokona ngakiro nu daang na erakasi nyo, angoit, ka anyura, ka arokanut, ta arem. Nyejoikinit ngiyeny ka ngakiro na ngilech elimunete ngaketo kus. Bala ai, nyechamut tani ngiyeny. Ngakiro na ngilech kokinai elimunete nyo? Elimunete akoto, elimunete akoto ngakiro nguna. Nyejoikinit elimunete. Amichamakina, tama kona ga. Waras nyingalasi make kainyo itubosi kolong esi eboyor kus longorot, ta ngakiro daang na enait ngesi, nakaneni irukoto esi eboyor lokitetet, eboyor ngolo ngesi arubakinit Akuj akasubunan itenanakini, kikwanikini ka ngesi, sodi toyeneta esi Akuj lokojokon noi. Kokinata ai? Kokinai, toyeneta Akuj lokojokon noi. So, ngakiro daang, chamada kona epalikino kotere nyo? Ngoni emekin kolong ngakiro daang na akopit nguna. Aponi ngoni daang luai ni Akuj, ekwap ngakiro na Akuj nguna daang. Tama nokisai, emekis ngakiro nabo nguna. Kotere nyo? Niraunio ilipi Akuj ka ekipe, mam. Mam akwaar imoritor akicha karibu, mam akwaar. So kisaki iyong toite kutu apei, karai Akuj, kiwapa ngakiro na Akuj daang. Ngakiro na Akuj daang. Ber nabo, ibala iyong erai Ekristoit, erai Ekristoit, elose lokonda, nabo tosub ngakiro nugu na anyura, na angoyene, na ajiere, na akuburare, na arem, nguna daang isubi nawi. Na ibala iyong erai Ekristoit, elose lokonda, mam nyechamakina kongina, chamakina kongina, chamakina kongina. Imakinit ekitabu nache na Ngikamatak abalakinai. Ebala ekitabu na Ngikamatak ekidor loapolon lo a 15, icharat ngichinyang nyai 1. Ebala kona ka, ngakiro na iyapunet, bala ngakiro na iyapunitae. Ngakiro na iyapunitae. Etachunio. Etachunio. Bala isinacharete anyunyura. So, ebala Biblia kaneke ai, ngakiro na iyapunitae, ngakiro na iyapunitae, etachunio, etachunio. Yaani, kilimok iyong itwaan akiroit na epipili, ani etachunio ngesi iyapunit. Iyapunit, yaani, nietakakini iyong jik nabo ka anyura kon, ka angoit tatachak ngesi. Yaani, iyong, kiling iyong ne kilingat kongina. So, esaa ngolo lo ikokinea, lo ilimokinea iyong itwaan akiroit ngina na kipilikini iyong, alafu tatachu iyong iyapunit. Ingaraki isinacharete ngakiro na anyunyura kotere ani takarai iche itwaan a enyunyurikini jik ikok ai, tarama ngumon. So, ngakiro na ikote nguna, echamakina kiwapit ngoni, kotere echamakina esaa lo kilimokinea iyong itwaan ngakiro naaronok, echamakina iyong itachuni niti iyapunit. Niti iyapunit, niti iyapunit. Ili kisinachareta nyo? Ngakiro anu, ngakiro nache nguna anyunyura nguna. Naaronok, naaronok. Alafu da kiendelea ebala kona ka, bala ikurukurunete ngakiro nakaapilak angoit. Ikurunete ngakiro nakaapilak angoit. Ngakiro na napipili, ngakiro na naipilikinito etau koni, ikurukurunete nabo nyo? Angoit. Ikurukurunito nabo angoit tooma koni. So, ejoikinit tu kiwapit ngakiro na kiapun esaa lo kiania ngoni, ama esaa lo kiania ngoni ka ngitunga luche. Ngakiro, eboyor lo kide, ejoikinit Akuj. Atama nabo kona kitabu nangkamata, kitabu nangkamata, ngitomon ka ngiarei, icharait niichi ngitomon ka ngikan ka apei, ebala kona ga, nemoe ekabangabangat, balai, nemoe ekabangabangat atipei, toyena ngitunga. Balai, ti iyong, angalia, ngitunga lu engoenete atipei, arata ekabangabangat. Habili akure, habili ebala, bere iyong, balai, nemoe ekabangabangat atipei, toyena ngitunga. Kiyen ngitunga amare, loga, arai ekabangabangat. Ekabangat lo, kotere nyo? Kotere angoit. Angoit atipei, ekabangat lo. Angoit atipei. So, kila kiyo atamarea. Yaani kila kiyo kiyen ekabangat lo, kolika alwai, kolika atamarea eko engoyen atipei. Kori mam. Engoyen atipei, eh. Ani kerai ibocha iyong itwaan ingoyen atipei, irai epei nyo? Epei ekabangabangat. Kila kiyo toos, kimiek nyo? Kimiek angoyen atipei. Nyingoyen atipei, tama kona ga. Nyemisit itwaan ikos ngoni, ngiyen. Balai, nyemisit itwaan ikoson, nyemisit ngini, ngiyen. Nyemisit itwaan ikoson, mam nyemisit ngini. Ata nyengesi stop de kom, bak, yen nyengesi kienya, kientana na kom, mpaka na kejen. Nyemisit. Kotere nyo? Ewos, ewos, ewos ngesi. Ewos. Kotere eyen ngakiro na isaki. Eyen akiro, ani akiro na nyetapete ngesi. Kotere nyo? Ata eyen nye ngesi, kwani ibe alema, aluboyere keng. Ma, iye ora ke alema, mam nyetapete ngesi. Itwaan ikos ngini. Lakini ekabangabangat. Itapete ngesi iyong lo apolou kojen lo. Do, adi ka tibe iyong, ngai kwanza atama iyong. Eko, ikoni ngolo ibere ni arai ngukoi ne. Tong atipei to ekoe, ingoitori irai ingok, irai ingok, irai ingok. Example saya, example saya, asin abu atama iyong, iyong ingok egen. Eto pori ka, nyarai ingok. Nyarai ingok. Sasa, kwani atwa ingok, be. Mere ingok. Ata tama ngesi, irai ingok. Iyen amari iyong, be irai ingok. Alimu, alimu ayong kadang ngakiro nguna. So, nyikitap iyong ngakiro nguna, nyikitap iyong ngakiro nguna. So, kisaki aosun. Kiling. Tarau tani kapatana. Tarau tani kapatana. Bere tadi dia rau tun odochi ko natongo. Odochi ko natongo. Odochi ko natongo. Engeta kunya ko na da. Toyena ngitunga amare ekabangabangat. Ekabangabangat alo lo pal ko. Kabangabangat lo tongo na. Bo ngona. Usipite ma garna che. Kulo sermon. Kitabu na anna che ngana. Kulo sermon re. Kitabu na Matayo. Kitabu na Matayo, balai. Kitabu na Matayo, na 6, lodor apolou na 6, kitabu na Matayo, lodor apolou na 6, icharak niichi na 14, tanang na ngitomon ka ngikan, ebala kona ka. Ebala akiroit kona ka. Balai. Ebala, ani kirimanakis esi luche ngasechesia na kisechanakinete esi, kirimakini esi dai Apakus lo eyei nadis. Yes. Ebala Biblia, ani kirimakis, ani kirimak ngoni ngitunga luche ngasechesia kech. Ikokini ai? Kirimakini ngoni daang ai? Kirimakini ngoni daang Apayok lo eyei aluwai? Lo eyei nadis ama. So, ejoikinit ngoni kirimanakini ngitunga luche. Ata tani kienyu itaan kwa, terema ngesi. Ata tani ara ngitunga kus kwa, terema ngesi. Terema ngesi. So, kirimak iyong ngesi, toyen atamar kirimak ngoni daang. Kirimakini ngoni daang Akuj. Kirimak ngoni daang ai? Apakus lo eyei luai? Apayok lo eyei luai? Apayok lo eyei nadis ama. Apayok lo eyei nadis. Kirimakini ngoni Akuj, arai kirimanak ngoni ngitunga luche nyo? Ngasichesea, yaani, edhambi lo ifanyi itaan niche. Ama kifanyakina ifany itaan niche dhambi, ama kifanyakina iyong, echamikina ngoni niti ikokini ai? Niti kirimanakini ngoni kesi. Kotere kirimak ngoni kechi, kitarimak ngoni dae, apayok lo eyei ama nadis. Kiendelea, ebala kona ka, nakaneni ani pekirimakis esi luche ngasichesea kech. Nyikirimakini esi Apakus lo eyei aluai? Nadis. Lo eyei nadis. Nadis ama ngasichesea kus. Ani pekirimak ngoni alu, ngitunga luche ngasichesea keche, nyikirimakini ngoni dae Akuj. Nyikirimakini ngoni dae Ekapolon Akuj. So, ejoikinit ngoni kirimanakini ngitunga luche, ili kitorimakinere ngoni dae ka luai, kama nadis. Lakini pekirimak iyong, toyen atamar pekirimak iyong. Amak apolon kirimakini iyong. Kitingi iyong akisech ngina mpaka aluai, mpaka nakitukon. So, ejoikinit ngoni kirimanakini ngitunga luche tokona kiya nakop kona ka. Kirimanakini ngitunga luche, na iwapa ngakiro a Akuj niajokon. So, ejoikinit ngoni tikirimanakin, iwapito ngakiro a Akuj. Yes, so, ejok noi, yeah. Tama kona kitabu na kamata ngitomon ka, icharait ngina ngitomon ka ngiare, ebala kona, ikurukuruni arem eburas, nakani imuki amina ngasichesea daang. Balai imuki amina ngasichesea daang. Irai iyong itaan ni emin, ikokini ai, balai imuki tani ngasichesea daang. Lakini irai iyong itaan ni karimon, balai ikokini ai, balai ikurukuruni nyo? Ikurukuruni arem eburas. Ikurukuruni arem eburas. Metorumosi anakitabu anaga, na Ngepesoi 4:31, ebala kona ga, tapalikis ngiman daang, ka anyura ta angoit, tapalikis echale ka ekieny, ta aremo daang, tama kona ga, tasaka ekisil, a mam, ya, rumo kani akitabu nache na Ngiebrania 12, icharait 14 mpaka tananyang 15, ebala kona ga, tasaka ekisil ka itwaan daang, balai, tasaka ekisil ka itwaan daang, nabo tasaka akiboy eboyor lo etaleuno. Ibere ngai, ibere ngaren kiros, ani tokona kona kilos jik arumor, bala kona, eting beluari, balai, tasaka ekisil ka nyo, ka itwaan daang, ka ngai? Ka itwaan daang, nabo kai, nabo tasaka akiboy eboyor ale, lo etaleuno, eboyor ale, lo etaleuno, tama kona ga, ani kiitun eboyor ngolo, emam itwaan eanyuni Ekapolon. Balai, etinyamari nyo, irai iyong itaan ni ikoni ai, irai iyong itaan ni emakar ekisil a ngitunga luche, irai iyong itaan ni pe etaleuno, bala ikoni ai, nyingolikini Ekapolon Akuj anadis, yaani nicheki iyong ama napolou, kona adis, nicheki iyong, nicheki iyong. So, ngakiro na ngesi todasik Ekapolon, kata atigiana atamar nyo, atarautu ngitunga lu kitaleuno, lu kirimanakino luche, lu emanyura, lu arai itaan be erai isitongo, ni arai jik ititing iyong, ni arai itaan kapatanan, be eraun itaan ni anyanyura, ka itaan nia, ni emina ngongo, ni emina ngongo. So, ngakiro na ngesi engerito Ekapolon Akuj aniyok. So, kaneni ngesi kabla atorumos, iya ngakiro nache kalimunia. Atorumos, ngakiro motakani. Ngakiro eyakasi, ejoikinit cha kiwap ngakiro nguna, na arimanakin ngiche. Kotere irimak iyong itaan niche, yes, kiyen atamar kirimakin iyong dae kama. Ilakari iyong dang etau kon, na iyeni iyong atamar nyo, kirimakin iyong. Irimakin iyong dang. So, ngakiro na apolok na echamikina ngoni, na kitasama ngoni kaneni, ngakiro na anyunyuranakin ngitunga luche, so, eroko. Eroko dang. Ngakiro na ngiman, na ngiyeny daang eroko. Kingolikini tokona ngoni nagiran kadaang. So, kelipitae iyong, kiwapa ngakiro nguna, kiwapa cha ngakiro nguna, kingarakis aloboyor kon. Esaa daang cha lo kitingata ngichan, kotekini iyong dang cha kitam atamar be, eya bocha ngitunga kolong kitatamete atamar eya ngakiro be, eya ngakiro na ngiman, eya ngakiro na arem, eya ngakiro na arimanakin ngitunga luche. Yes, ama ngakiro na kijibun ngakiro cha erot alo itoodiunitar matoi. So ejoikinit cha kiwapi ngakiro nguna, ebala cha ejok noi kingarak, itopia Ekapolon Akuj. Itopia Ekapolon Akuj. Ejok noi, ejok noi kadaang na mi atorumos kaneni, kime itopia Ekapolon Akuj lokojokon na tokona ilipit atamar kiwapakis ngakiro nugu ili cha tani tamoi daang kier kama adis.